Waktunya bed rest. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. So kurang sama deng nenek-nenek jompo ini ada bajalang kaluar dari kamar. Ini kita ada biking VOD dalam rangka saki kendo one. Jadi, kong kita mo carita sadiki. De pe hari kalamaring kita ada pi ba operasi gigi bungsu di rumah saki. Memang kang, luar biasa skali kita pe konsisten ini. Mar katu bae jo pas da biking video ini masih bole dang. Toh kan cuma mo se video-video bagitu jo, apa tu kita mo biking, iyo to? Nyanda perlu ribet alias rempong. Kong ini napa kita so di muka meja makang, ada mo apa reken kita? Nyanda laeng dan nyanda bukang, kita ada mo makang bubur. Sambil kita mo bacirita ini, kita mo makang bubur. Gigi bungsu itu for sebagian orang yang belum pernah merasakan operasi gigi bungsu, jadi itu adalah gigi yang paling belakang. Entah di sebelah atas atau di sebelah bawah, kong biasanya tu gigi-gigi yang paling belakang itu gampang skali dia mo rusak, antara lain mo lobang, mo patah, ya kira-kira seperti itulah. Karna katu kan de pe tampa di bagian blakang, jadi lengkali ja ta seksek-seksek akang makanan dang kong. Mungkin sto kadang kalu ja sikat gigi, nyanda ja ta sikat gigi bae-bae. Jadi kage-kage dia so ada lobang kecil, dia tamba besar, tamba besar, tamba besar, eh tiba-tiba kiapa dia so patah, eh. Nah, serta dia patah bagitu, oh dodo, nda lama so mo saki katu no, nah, so musti mo pi cabu itu. Kong tau to, kalu pake torang pe asuransi negara tercinta, mo pi bacabu gigi bungsu bagitu, oh dodo eh. Ja tunggu sampe berbulan-bulan, pokoknya kita ini bukang cuma 5-6 bulan da batunggu ini. Dari pe mulai pigi di faskes tingkat pertama, pigi di dokter spesialis, abis itu bale lagi ulang, pokoknya dua kali bale di dokter spesialis. Baru no, kong kemarin dokter dapa tangani. Akhirnya berhasil lah kita pe gigi bungsu sebelah kanan atas dokter da cabu. Kong so pasti no katu karna itu gigi besar dang. Jadi, ada no de pe saki-saki. Cuman karna langsung dola deng obat, napa dia kita so mo minum obat. Jadi ya, nyanda talalu bagimana sih de pe saki gigi. Mar, namanya mama-mama bagini nyanda mo tabadiam hari-hari, so takumpul sto tu lala deng rawoi. Jadi tre macam orang da saki skali dang tu badan-badan eh. So bagitu no katu torang kang, mama-mama apalagi mama muda lengkali kalu ja bekerja di rumah, beking ini, beking itu, lengkali kwa so deng ja stel jago sadiki. Padahal kadang tu badan musti istirahat, mar pikir, ah, bole kwa, masih muda kwa. Jadi beking ini, beking itu, beking ini, beking itu. Pekerjaan kecil-kecil, mar karna pe banya, beking-beking samua. Eh, kage-kage kiapa kita pe badan so saki-saki. Apalagi kalu ja urus anak yang balita-balita deng, ya, anak-anak 5-6 taon. Ododo. Musti ja perhatikan tu stamina deng tu mental, karna, ya, tau jo. Bukang cuma lala fisik, mar deng mental le lala. Karna apa? Amper hari-hari baku bataria deng dorang. Tamba le kong dua laki-laki sama deng ta punya, coba baku jarak de pe umurnya nda talalu jao. Klop skali memang dorang. Tu satu tukang baterek, tu satu pe cengeng skali. Kong ini kita abis makang deng minum obat, bahaga-haga dulu cuaca di luar, badudu sadiki ka sana di luar, karna ni cuaca nyanda panas, mar nyanda juga ujang, mendung-mendung dang bagitu. Kong sampe sini jo kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!